Louisette Tamboo, mon ti diriz en group senk dimoun pour nou al fer en demonstrasyon pasifik pros avek Kordgard Santral. Nou, nou bann viktim leksplozyon le 7 Desanm 2023. I fer nef mwan e nou pa ankor ganny en lazistis. Nou ti ankor pe demann en rapor lapolis vin o piblik e nou pa ankor gannyen, e nou pe osi demann en lanket endepandan. Sa zour lapolis ti enterfer avek nou rasanbleman e i ti osi kas nou rasanbleman. Zot ti ensiste ki nou arete, sorti, oubyen nou ganny sarze, arete e met dan kaso. Lapolis, a en moman, ti konmans vin en pe brit, e se la ki mon ti aksepte pour al avek zot dan Kordgard. A en moman done, pandan ki tou sa ti pe arive, mon ti apersevwar en zofisye lapolis an konfrontasyon avek Msye Davidson Barra, ki en zournalis, e ki mon'n envit li isi ozordi pour li kapab donn zot en pe plis detay ki ti arive avek li sa zour. Pandan tou sa bann lesanz parol ki ti pe arive ant mwan menm, bann protestater e lapolis, a en moman, ti annan bann zofisye lapolis zonm ki ti antre an kontak fizik avek mwan. E konman en madanm mizilman, mon santi ki sa zour mon drwa konstitisyonnel in ganny vyole, akoz en madanm mizilman pa sipoze antre an kontak fizik avek nenport ki msye. Eski ou pe reprezant okenn lasosyasyon? Mon pa reprezant okenn lasosyasyon, mon senpleman pe reprezant serten viktim leksplozyon. Ler ou dir serten viktim, ou dir i annan senk dimoun, ou dir avek serten sa dimoun la. Be ki kantite viktim an tou ki petet in zwenn ansanm dan sa demars pour fer sa? Akoz i pa fer premye fwa i annan bann protestasyon, zot fer la anba kot CCCL, apre mon rapel zot ti fer kot Cascade laba, kot bazar. Petet kantite dimoun vreman i annan pe rod sa demars lazistis, parey ou pe dir, ki pe vin devan? Pour vin devan, parey ou'n vwar, zis senk ki kapab annan sa kouraz, determinen pour vini, me pour rod lazistis, tou viktim leksplozyon pe rod lazistis. I fer en pe letan la ki zot pe fer sa bann demars protestasyon, pe rod lazistis. Eski ou pou dir i en stratezi ki pe marse? Mon ti a swete i ti marse, me ziska prezan i pa ankor abouti nou dan nanryen. Petet, eski i annan okenn demann formel avek Attorney Zeneral? Akoz ou dir rapor i kot Attorney Zeneral la. Apre, eski i annan okenn demann formel ki groupman, sa group ki ou pe reprezante, ouswa sa de trwa viktim ki anvi vin devan pour rod lazistis? Eski i annan okenn demann formel ki ou'n fer avek lofis Attorney Zeneral? Mon pa'n fer avek Attorney Zeneral, me mon'n demann Komisyoner Lapolis pour pibliy sa rapor inisyal ki zot in fer. Avek lapolis, eski in formel sa demars ki ou'n fer la? Ler ou dir formel, si wi, petet dan ki form ki ou'n fer li avek lapolis? Mon ti anvoy en email kot Compol. Ou ti ganny en repons? Non, pa ankor. Ki dat apepre ou ti anvoy sa email? Le 7. Le 7 Septanm. Ok, le Ou ti fer en video ki ou ti large, kot ou ti pe dir ou annan sa press conference. Wi. E ladan ou ti donn lenpresyon ki kekfwa ou kapab dan danze, konmsi ou ganny targete. Apre sa lensidan Zedi, en pe tar dan lazournen, mon ti ganny en lenformasyon avek en sours ki mwan mon krwar i kredib, ki pou annan serten target lo mwan personnelman, lo size sa protestasyon pour CCCL ki mon pe fer. E i osi kapab arive, dapre sa sours, ki serten keksoz i kapab ganny monte ou fabrike kont mwan, ki an rezilta mon kapab ganny arete e pourswiv. Ou annan en lide kwa ki zot pe koz lo la? Non, pour le moman, mon napa en lide. Zis mon'n ganny enformen ki keksoz i koumsa. Me zot ti notifye lapolis konmkwa zot pe fer en protestasyon? I malere ki Msye Desnousse in dir ki nou ti bezwen notifye. Me dapre lalwa, nou pa bezwen notifikasyon akoz nou pa ti en rasanbleman piblik. En rasanbleman piblik i 10 dimoun ou plis, e nou ti senpleman senk dimoun. Nou pa ti en group akoz nou ti annan serten distans avek kanmarad, nou ti'n debout anliny e ti annan serten distans avek nou. E nou pa tonm anba public assembly. Eski ou afilye avek okenn parti politik ki pe met en presyon petet pour sa rapor vin piblik, ki sa bann demars ki ou pe fer i anliny avek sa demars sa parti politik? Eski i annan okenn afilyasyon politik ki ou avek, petet ki ou pe fer sa? Akoz sa bann plakar, mon remarke bann plakar ki ganny servi en pe partou ler i annan bann mouvman politik. Ozordi mon asiz la koman en viktim leksplozyon CCCL e pa reprezant okenn parti politik. Parey zot kapab vwar, mon'n rod en landrwa ki prive pour mon fer sa press conference, e mon pa pe debout anba parasol ozordi, mon pa pe debout anba parasol okenn parti politik, me en viktim leksplozyon. Ou'n osi fer en statement la konsernan ou drwa koman en Mizilman. Wi. Oke, ou'n servi ou larelizyon la, a sa pwen. Si arive en Mizilman madanm i fer en krim, eski en zofisye lapolis zonm pa pou kapab zanmen aret li? Lafason ki ou'n fer ou statement la, ki mannyer ou pe vwar sa? Non, en lapolis zonm i kapab arete, me i a verbalman petet koz avek mwan. Me si i pou antre an kontak fizik, i pou bezwen en madanm. Ou krwar sa i en keksoz ki deza pe ganny pratike Sesel sa, en Mizilman madanm i fer keksoz? Mwan, mon pou dir, i sipoze ganny pratike dan Sesel, akoz nou en interfaith society nou. Nou napa zis en larelizyon. Nou annan plizyer larelizyon. E mon vwar lezot larelizyon i byen ganny respekte. E mon larelizyon osi i sipoze ganny respekte menm parey. I annan spekilasyon ki nou krwar ou pe debout dan prosen eleksyon, e sa en stratezi ki ou pe servi pour ou ganny popilarite. Ankor en fwa mon dir zot, mon debout koman en viktim. Akoz mon deside pour vin sa lavwa pour lezot, pa tou dimoun ki annan sa kouraz, ki kapab determinen pour debout ek en board pour demann lazistis. E alors, mon fer li mon devwar pour mon bann ser e frer Cascade, ki mon santi ki mon osi mon en viktim, mon'n pas dan sa leksplozyon head-on, mon konn son feeling, mon konn son trauma ki mon zanfan pe pas ladan ziska ozordi. E alors, mon fer li mon devwar koman en viktim, koman en ser, mon debout pour mon bann frer e ser Cascade. Petet kalite lafreyer ki zabitan Cascade i annan la right now, ki zot per pour vin devan, pour vin koz lo zot problenm, ouswa ki zot pa anvi rod en rekour formel pour zot lazistis? Rekour formel, nou pou bezwen premyerman vwar sa rapor lapolis. Dezyenmman, bann zabitan i santi ki zot kapab ganny viktimize si zot debout lo bor semen ek en board, ou menm si zot koze o piblik pour dir ki mannyer zot santi. So viktimizasyon i en pli gran sours akoz zabitan i pe reste kot zot e santi zot efreye. Akoz i bon pour note ki pa tou zabitan ki'n ganny asiste ziska ozordi. E se pour sa ki ou war zot tenir pangar viktimizasyon. Petet Davidson, ou osi ou enn bann dimoun ki ti laba kot ti pe fer protestasyon. E mon aprann ki ou ti osi annan en pti konfrontasyon avek lapolis. Ou kapab dir nou ki ti arive laba vreman? Petet mon ava al en pti pe pli lwen ki ou kestyon in demande, Chantal. Mon ava rakont zot egzakteman ki ti arive sa zour, Zedi 5 Septanm 2024. Mon ti pe fer mon bann tranzaksyon labitid Lari Bazar. En dimoun i call mwan, enn mon zanmi. I dir mwan poudir, “Be Davidson, i annan en keksoz pe deroule dan zanviron kot stasyon lapolis. Antan ki ou en zournalis, al gete ki pe arive.” E vreman, mon kit sa ki mon ti pe fer Lari Bazar, mon al dan direksyon kot stasyon lapolis. Mon vwar Louisette avek kat lezot dimoun, avek zot board, pe konmans kriy zot bann slogan. Definitivman, mon ti annan mon kamera, mon telefonn portab avek mwan, mon tire dan mon pos, mon konmans tir portre, e an menm tan apre sa mon konmans filmen. I sorti en zofisye lapolis dan Kordgard Santral, i vini, i vin lo mwan dabor, i dir mwan, “Be ou, ou ki'n anmenn sa group isi?” Mon dir, “Mwan non, mwan mon en zournalis par profesyon, mon'n tande i annan en keksoz pe arive, mon'n vini.” I demann mwan ankor, mon dir, “Mon'n fek fini dir ou.” I dir mwan, “Be eski ou konnen poudir sa i ilegal ki pe arive la?” Mon dir, “Be msye, mon fek dir ou, mon dir ou koumsa poudir mwan, mon en zournalis, mon'n tande i annan en keksoz, mon'n vini. Si i ilegal oubyen i pa ilegal, sa ou pa adres avek mwan, ou adres ek sa bann dimoun ki pe fer sa protestasyon. Mwan mon pe fer mon louvraz konman en zournalis.” Apre mon war li in fons kote lo bann Louisette, in konmans koz ek zot. Apre i retourn ankor lo mwan. Letan i pe retourn lo mwan, i annan en lot group gard ki sorti dan stasyon lapolis e enkli Asistan Sirentandan Desnousse, en bon group menm, zot fons lo kote kot Louisette avek son bann dimoun. E li sa enn ki ti'n konmanse la, li i vin kote kot mwan, i dir, “Ki ou pe fer la?” Konmsi letan mon ti pe tir portre, mon ti pe filmen. I aras mwan, i dir mwan, “Donn mwan sa telefonn.” I aras mwan mon telefonn dan mon lanmen. Mwan mon ti kapab fer en demars pour anpes li aras mwan sa telefonn. Me ki zot ti pou dir demen? Zot ti pou dir poudir mon pe fer konfrontasyon avek en zofisye lapolis. Alor mon les li fer sa. Apre en bon pe letan ki mon telefonn in dan son lanmen, zour i rann mwan, letan bann lezot koleg gard in vini, i rann mwan mon telefonn, mon pa war tou sa ki mon ti'n fini fer lo mon telefonn. La prezan mon pou bezwen dir en keksoz. Sa i en vyolasyon mon drwa konman en zournalis. Mwan, mon drwa se ki okenn keksoz ki pe arive, ki annan en konsern piblik e ki pe deroule dan en landrwa piblik, konman en zournalis, i mon drwa pour mwan ganny sa ki pe arive e transmet li avek, pour piblik konnen. E dan sa ki ti pe arive sa zour, Zedi pase, ti annan toulede. Ti annan premyerman sa size ki protestasyon ti pe ganny fer lo la, sete leksplozyon CCCL, ki konsern tou Seselwa, i en keksoz piblik, i annan lentere piblik ladan. E sa protestasyon ti pe ganny fer dan en landrwa ki piblik, kot dimoun i pase. So, pran mon telefonn dan mon lanmen, i ti pe rod en lofans. I ti pe dir mwan poudir tir portre dan sa landrwa i en lofans. Si i ti pe rod en lofans, en lofans se ki pran mon telefonn dan mon lanmen letan mon pe fer mon louvraz. Eski letan en sarpantye i ariv lo son site pour li fer son travay, i tir son lansar dan son sak pour li konmans travay, eski lapolis i vini i aras li son lansar? Letan en mason i al lo son site pour li fer son lakaz, i tir son trouel dan son sak, eski lapolis i aras li son trouel? E lekel ki al dan Kordgard Santral pour al dir gard ki mannyer pour fer zot louvraz? Ou konnen dan sa pei keksoz i koumsa. Zot vante vantar, zot dir poudir ki medya se katriyenm pilye nou demokrasi. Annefe, dan lizye sa lotorite ki la aktyelman, medya se dernyen pilye. Annefe, i pa ni menm en pilye dan zot lizye. I en fardo pour sa lotorite. E mwan mon pe dir zot ki la, se ki si mwan mon kamera in ganny arase dan mon lanmen Zedi pase, zot bann lekipman ki avek zot ozordi, zot pe anrezistre sa konferans lapres, annan zour sa ki pour zot osi ki pou ganny arase. E nou bezwen debout pour fer keksoz kont sa sityasyon.